का बैठे हस? मोर दाई, मोर ददा, मोर भाई के जपत रहे रेच। माला ला धरा दिस न कांदा ला, न पेट भर खाए सकत हन, न नींद भर सुते सकत हन। बने जा, पूजा पाठ ला करबे अपन दाई ददा के, स्मरण ला करबे, चरण स्पर्श ला। एले धर, चाय ला। मोर दिमाग खराब मत कर, तीन चार झापड़ मारहूं, एक बार गिनहूं, तोर सब होश ठिकाना आ जाही। एक तो अइसे मोर दिमाग खराब, ऊपर से तैं मोर दिमाग चाटे बर आए हच। वाह, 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 तोरे भर दिमाग ह खराब रहिथे, हमर तो दिमाग खराब होबे नहीं करे। सुत के उठे हन तब ले खाली बर्तन झाड़ू पोछा ल करत करत रात ह पहा जावत हे, तोरे भर दिमाग खराब होथे। चाय ल पीना धर, नहीं पीना तो रेंगत हम जा। ए औरत मोला पागल कर दिही का यार? एक तो मैं कर्जा बोड़ी में दबे, ऊपर से ए साला मोला रोज के परेशान करत, तंग तूफान करत हे, मोर दिमाग खराब करके रखे हे। दुनिया भर के आदमी आके मोर सर म चढ़त हे। मस्त यार, मुर्गा लाए हों। अब जात हों पंडा उकिल दे हम। रागिनी, ए रागिनी। हाँ जी। अरे का हो? कहाँ? हाँ। ए तो मस्त मुर्गा लेके आए हों। हाँ। मस्त ना चटपटा बनाबे, मस्त ना एकदम तीखा लगा, लाजवाब, मजा आ गया। अच्छा जी। ठीक है। तोर मेर तो 1 रुपया पैसा नहीं रहिसे, फिर एला कति बल ले आगे। अरे एला ना, बस धान जो रहीस ना, हाँ, वो सोसाइटी में बेच के लाए हों, एला मालूम? हाँ, ठीक है। मस्त एला बनाबे चटपटा। हाँ। अब ना करैहा ल बने जतन के रखबे, बढ़िया ना दू चार ठी ना सिल लोढ़ा लाद देबे। काहे ना कुकुर बिलाई बहुत हवय आजू बाजू में। अरे वो हाँ, साले हमन करैहा कुकुर बिलाई दिखत हन तुमन ला। ओहू ले हाँ। भाग जाही। सिल लोढ़ा सही लाना, जी, लाना काले लेवा तुमन सब छाती में, छाती में हाँ। धर के रख ले रहा। हमला जरूरत भी नहीं है। हाँ, सिरा जा वही कति खा। तुम्हारा छोकरी हो जाती छोकरी। ए जी, सुन ना, ए अतका बर्तन तेला मैं मांज देत हंव जल्दी फटाफट, अउ तहन ओखर बाद नहीं, एक ठन बात बतांव, ओमन आनी बानी के रांधत हे, त मोरो मन करत हे जी, कुकरी उकरी रांध के खा लेतेन कहिके, जा ना ले आबे, मैं खाहांव जी आज बना के। अरे कहाँ के लाहंव कुकरी मुर्गा वो? ना जेब म पैसा ना कौड़ी, साले ल घोलहा अंडा खाए बर नसीब नहीं होत, कुकरी के बात करत हे। अच्छा गोठियाथस तैं भाई। त अब मैं का करंव बता तो, मोला मांस खवासी आहे त। त मोरे मांस ला खा ले। तोर मांस ह मिठाही, तेला मैं खाहां। 12 बोरी मसाला डाल के तको रांधू ना, तभो तोर मांस ह नहीं मिठाय। अच्छा जा। कहाँ ले लाबे? सब ला तो अपन दाई ददा भाई ऊपर खर्चा कर कर के पूरा कर्जा बोड़ी में लाद देबे हस अपन आप ला, हैं? कहाँ लाबे? बड़ा बात करत हस, नहीं ला सकंव कहिके। तो हाँ, तोर कना जिंदगी काटे से अच्छा ना वो भिखारी कना जीवन काट लेतो, कम से कम भीख मांग मांग के मोला दू वक्त के रोटी तो खवातीस। ये लहसुन मिर्चा के चटनी में पेट मुंह सब ह जरत हे मोर। अरे जा जा, बन जा भिखारी, ऐश करबे ऐश। हाँ, ऐश तो करबेच करतेन, लेकिन अब का करन, हमर फुटहा करम अउ फुटहा किस्मत हमर दाई के तोर में झपा दीच। जा जा, बर्तन साफ कर जा। जावत हों, जावत हों। एखर ले अच्छा तो हमला कोनो भिखारी में धरा दे रहती। भीख मांग मांग के दू वक्त के रोटी कम से कम देती। खातेन बने चैन से रहतेन। अरे जा बन जा भिखारी, ऐश करबे ऐश। मोर दिमाग खराब मत कर जा। हाँ जाबोन। हाँ जाबोन। मुर्गा ला दे, मछरी ला दे, खाहां कहिके कहिथांव, सौंख मार मार के, मार मार के मैं रहि गेंव, लेकिन वाह रे आदमी, एक ठन निरमा साबुन तक लाए के जांगर नहीं, जांगर चोट्टा गतर के। अइसने मांजहां, पूरा केरवास केरवास लगे रही। रहन दे, मोला काय लेना देना? अपन दाई ददा घर ले थोड़ी धर के लाने हों। हैं? सब ला अपन दाई ददा के ऊपर खर्चा करथे, तेला एहा जानी। आत्मा ह कल्ला जाथे मोर ए आदमी के चक्कर में। रागिनी, वो देख तो बाबू कैसे रोवत हे। का कैसे रोवत हे? पापा, मम्मा के याद आत होही। चल तो पूछ, चल तो। का होगे बाबू, काबर रोवत हस गा? हैं? काबर रोवत हस बताबे? अम्मा के याद आथे का गा? ना बाबू। अरे मत रो बाबू, तोर बर ना मस्त मुर्गा लेके आए हों गा। त अम्मा के बांटा ल भी साले बोज लेबे त जा। अउ दू तीन पीस नइ देन, मने हकन कह कह ले देबो खाबे, अउ सुघर रहे कर, काय सुरता करत? अरे एक टिफिन देबो भर के। नहीं जी। चल भाई के मत रो, चल हो गया। चुप ना कर। अरे मत रो गा, तोर दारू मुर्गा दोनों लाग पूरा एक क्वार्टर पी लेन बाबू। हैं? मस्त मन हल्का हो जाई, मस्त गाना लगे। का दुख ल बताओं रे बेटा, हैं? ओमन कर्जा म लदे हे, हैं? जइसे तोला पैदा करे, तइसे उहू ल करे बेटा, दू चार सौ उहू ल दे देते रे, अरे उहू मन ल दे देते। उहू मन ल दे देते, उमन ल मैं काय देंव मैं? हैं? मैं करिया चोर ल दे दो, ना उमन ल देंव एक पैसा मैं, मोटा उकर फ्री में कमाथे, रात दिन कमाथे, तहूँ रांध के देथन, अभी सुघर आए हन, ले बाबू खा ले के, त त उखर पैछ लेथन। त काहे बर जी, देबो? कहूँ कुछ दूसर। नहीं ले, नहीं, जा। हैं, वो नहीं कमा सके हैं। ओतका जवान आदमी कर्जा बोड़ी में हवे, नहीं हमरे ला बर सके हवे। हमरे डौका लइका के पैसा ला खाही। देख ना। इखरे बर हमर डौका लइका कमाथे त हमन खवाबो। कर्जा बोड़ी हमरे बर ले हे, हैं? फ्री में हवे। आहा, का रे चुरचुटिया, का बोलत हस तहाँ? वाह, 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 वाह। का रे चुरचुटिया मुँह के औरत, तैं ह बरबट्टी मुँह कस एकदम बटर, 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 बटर करत हस, हैं? काय, हमन ल तैं नहीं देस अपन कमाई, हमन नहीं खान त का होगे रे? हमू मन खा सकथन कुकरी बोकरा, हमन जलन नहीं मरन तोर बर। जलन नहीं मरते त लड़े बर नहीं आते रे, छुछमुही त भिंडी बरबट्टी, मोर डौका कमाथे त हम खाथन, अउ हमर सास ससुर के कमाई ला खाथन, तोर छाती काबर जरथे रे? हमन, तैं लड़ मत समझे, तैं छोटे हस देखत हस, तोर छोटे ए, तैं एकदम लड़े लड़े मत कर। मोर बड़े देखत तोर इज्जत कर, इधर के मुंह कर देता। हाँ। मोर डौका दिखा ला दे। मोर सास ससुर ला कहिबे ना, नहीं सह, समझ गे ना? बड़ा है। बड़ा है, त तोला कोन समर मा मांगथा रे? तुमन कुकरी खावा, बोकरा खावा, सगली चीज ला तो खावत पड़े हव रे। सुन ना रे, अब कोन डौकी डौका तइसे झांकथे रे? हमन नहीं झांके। ददा, हमन कोन दिन झांके हन तुहर घर ला? अभी, अभी कोन झांकत रहिसे मोर डौका ल अइसे मुर्गा ता? तोर बाप झांकत रहिसे? फेर मोर बाप ला बोले तैं? तोर बाप ला बोलहूँ, तोर खानदान ला बोलहूँ। काबर तैं मोर खानदान ला बोलबे? तैं मोर, मैं तोर सास ससुर खानदान ला बोले, नहीं मोर बोलत डौका ला हूँ। बोलबे। मैं तोर खानदान ला नहीं बोलत हूँ, तोहू ला अधिकार नहीं है मोर खानदान ला बोले के, समझ गे? बोल ना रे, बोल ना रे, मैं तो बोलहूँच। काला बोलबे? सब ला बोलहूँ। हाँ, सब ला बोलबे, मार लड़े आए हस इहाँ। चल, चल, जा। चरर चरर करत चलत हे। चल, जा। चरर चरर, जतका चरर। खाथस ना, ओतके तुंहर निकल जाही रे। निकलही, समझे? रे, निकलही। हाँ। अपन सास ससुर के खाथंव, तोर बाप के नइ खांव मैं। का तोर बाप के लगे हे? तोर बाप के, तोर डौका देख, तमीज से रहिबे। समझा दे देवर बाबू एला, नहीं तो ठीक बात नइ होही। ओह बीच म हे तो ओह, धर के मुंह कर देहूं, समझ गे ना? अच्छा। हाँ, मोर हाँ, हाँ, काबर नइ डराही रे, अतका मुबार हस तेकर सेती का मोला घूरे? तोर मुंह नइ लगंव, चल, चल, निकल, चल। अरे, चल ना वो, तहूं एक फालतू आदमी के मुंह लगथस, चल, चल। चल, चल, चल। भात साग, नहीं बन। ए जी, सुनाई नइ दे का तोला? कान फूट गे हे तोर? का होगे? कतका बेर के चिल्लात हंव, कहाँ गे रेहेस तैंहा? तोर दिमाग खराब हे का? मार चरर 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 मोला लड़त हस, ओतका कहाँ गे रेहेस तेला बता तो, तोला सुनाई नइ दे का? पूरा मोर बुद्धि ल खराब कर दिस ए पागल औरत ह। तैं ज्यादा अपन दिमाग मत चटवा, तैं चुपचाप चल, मोला कस के भूख लगत हे, खाना बनाबे। खाना बनाबे। चल, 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 तैं चल। बाबू, चला खाना खा लेवा। ले पानी। चल बाबू, खाना। मस्त चपचपा बनाय हस ना। हाँ, चल। हाँ, का मस्त सुगंध आत हे। मस्त चपचपा बनाय हस ना। हाँ, हाँ, जी, हाँ। अब एक काम करबे, दरवाजा ल बंद करके खाबो मालूम। नहीं तो का हे, आजू बाजू म ना दुगोड़िया कुकुर बिलाई मन घूमत रहिथे। सब ला साले खा दिही अगर दरवाजा खुल्ला रही तो। हे ना? ओखर ले तैं चल, लगा दरवाजा ल। हाँ, ले लगात हंव जी। का खुशबू हे रे, माँ कसम, अगर एक फर मिल जातिस ना, त अरोसा परोसा दबोचतेंव साले ला। का मसाला डाले हे रे, इतना सुगंध आत हे, का बतावंव। काखर सुगंध आत हे? काय खाहूं कहत हस? कुकरी, कुकरी एक फर मिल जातिस ना, त अरोसा परोसा दबोच के खातेंव कहत रहेंव। अच्छा। ए लोटा के पानी ल धर, अउ एला पेट भर पी, अउ खटिया भर नींद भर सुत। का मजाक करथस तैं यार, ए पानी ल दे के पी अउ फेर सुत कहत हस। त अउ का बोलंव? ना घर म चावल हे, ना दाल हे, ना सब्जी हे, ना कुछू नइ हे, लहसुन मिर्चा के चटनी अउ पीसत रहेंव त ओहू सिरा गे हे, कुछू नइ हे, त का ला बनावंव बता ना, अपन गोड़ हाथ ल तो नइ रांध डारहूं। अरे एक बार तैंहा प्यार से हंस दे ना मोर पगली, मोर भूख प्यास इसने भाग जाही। हाँ। आओ। ठीक हे। हेलो। हेलो। भाई। हाँ। तैं कइसे हस? ठीक हंव। का होगे? सब बढ़िया ना घर म? अरे का होगे तोला? इतना काहे रोवत हस? भाई सुन ना, घर म एक बीजा चावल नइ हे। हाँ। ना तोर जीजा काम बुता म नइ जात हे, कोढ़िया लाल कस खावत हे, घर म सुतत हे भाई, कर्जा बोड़ी म एकदम लदा गे हन। ना चावल हे, ना दाल हे घर म, बहुत परेशान हन भाई, सोसाइटी के चावल होही त ला देते। हाँ। त हमन भूख प्यास म तड़प तड़प के हवन भाई, दुनों के दुनों जना। सब अपन अपन दुनिया ला देखत हे, हमन ला कोई नइ देखत हे भाई। हाँ। तैं सुनत हस ना भाई मोर बात ला? हाँ, हाँ। सुन ना, कल तोर भाई आत हे का? हाँ, आत हे। सुन ना, जे काम कर ना। काय? ओला कहि देना, 2 किलो कुकरी अउ मोर बर एक ठो पौवा ला दिही। तोला शरम लगथे? घर के चावल, दाल, सब्जी, सब चीज लाहूं कहत हे मोर भाई ह। सोसाइटी के चावल ला मैं मंगवात हंव, तैंहा मुर्गा अउ दारू कहिथस। तोला शरम नाम के चीज हे? कइसे आदमी हस तैं जी? कुछ भी बोलत रहिथस, चुप रहिबे, बिल्कुल एकदम शांत रहिबे। हेलो। हाँ भाई। हेलो। हाँ भाई। तैं चिंता मत कर दी, कल मैं आवत हंव सब सामान लेके। हाँ। तैं बिल्कुल टेंशन मत ले, चिंता मत कर। हाँ। तोर भाई जिंदा हे अभी। हाँ, ले ठीक हे भाई, मैं रखत हंव। हाँ, ठीक हे, हाँ। ए खाना। फिर। खाना खा। ओहो। बाल्टी वाल्टी तक नइ दिखत हे। कल के साले मुर्गा ह ना एकदम। यही मेर खोजे ल लगा साले ला। बाल्टियो नइ दिखे साले के। कहाँ कइसे हुआ, अइसे दादा रे, अइसे। आई। ए जी। अरे। अरे, निकल ना वो भाई। निकल भाई। मारा, कौन खाता है? मुर्गा सब्जी नइ खांव। ए जी, निकल ना जी। निकल ना वो। अरे, निकल ना जी, पसीना छूट गे, मम्मी। अरे, ढंग से बैठे तक नइ दे। मुर्गा सब्जी नइ खांव। फेर कौन चल रहा है? निकल ना फेर जल्दी से। अरे तो निकल भाई, मोला एकदम जोर से आइस, में हो नहीं लगा। अरे, बहुत। एकदम परेशान करके रखथस यार, एकदम समझत नइ हे। देख ना मुर्गा भाई का। जी, जी। अरे, मैं बहुत ज्यादा खोल दे। चक्कर आ रहा है। ये देखो, ये देखो, ये देखो। ढंग से काम नहीं करता। ये लगा हो गया। हे, हे, तोला का होगे? अरे, बेहोश होगे तो। हे, चल उठ। ए जी, मैं कहती तोला का हो गे? मैं कहती हूँ। क्या है? सेप्टिक टैंक में। ये सब पिरात हे। क्या? ये तो रामनाथ के बाबू कस दिखत हे का। ए चल चल, बेहोश हे का। ए, रामनाथ के बाबू। ए उठ, उठ, उठ। कइसे? ये कोनो लइका ला नइ धरे रिहिसे का। हाँ। ए, तो पता नहीं घर तक छोड़े ला। मन लगा। हाँ, घर पे का। ए रामदास, तोर बाबू के तबीयत ठीक नइ हे का, देख तो, आ, आ, देख। बाबू, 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 बइठ, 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 बइठ। तोला के पइत मना करे रहेंव गा, अकेला अकेला मत खा कुकरी ला, अऊ खा कुकरी। हैं? पचत नइ हे का गा कुकरी ह? हाँ, इही हाल हे। बिना बताय खाबे अउ बड़े बेटा ल कुछ नहीं देबे त इही हाल रही तोर। हैं? सब ला लेके बोज दे छोटे बेटा के डहर। ठीक लगिस हे? हाँ, हाँ। बने करे हव गा, मोर बाबू ले आय हो तो, खेत खार में कोन मेर परे रिहिसे भाई, है ना? आप मन के बहुत बहुत धन्यवाद भइया। हाँ, ले ठीक। मंजू, ए दीदी, दीदी। हाँ। अरे, आ तो। अरे, आगे भाई त। हाँ। कतना वजन हवे? दे वो उतारे लगा। कतका देर के रेंगे रहे भाई, अभी पहुंचत हस। हाँ, भाई। पानी लाहूँ भाई। हाँ। ए ले पानी। तोर जीजा हे ना, वो पानी डाहर घूम के आत हंव अइसे कहिके गिस हे भाई। हाँ, हाँ। आतेच होही ओ। हाँ। ये दे लाय हंव ओकर बर चावल और धान। हाँ। और खा के जाही जापान काम करे। अब का बोलंव भाई, बहुत परेशानी, बहुत समस्या रहिस त मैं तोला बोल पारे हंव, नहीं बोलना रहिस हे, लेकिन कतका दिन नहीं बोलतेंव, ओहू समझे नहीं, काम बुता करतिस त, निठल्ला कस लठा लठा किंजरथे। ले चल ठीक हे, मैं ना कुछ बना देथंव तोर बर गरम गरम, हैं? हाँ। हाँ। ले ठीक। अरे, और साले साहब, हाँ। सब बढ़िया? हाँ, कहाँ ले आ गे? ए, बारी डाहर गे रहेंव, कतका समय पहुँचे हस? मैं तो आधा घंटा से हो गे। हाँ, सब बढ़िया घर डाहर? हाँ, सब बढ़िया हे। हाँ, हाँ, ठीक। अपन के बाबूजी नइ दिखत हे का? कहाँ गे? अरे, ओहू सुबह के निकले हे बाल्टी धर के। अच्छा। कल के कुकरी खाय, पोकर्री धरत हे। हाँ। तो सुबह के ओही ह चलत हे कार्यक्रम, हाँ। एक आना, दूसरा जाना। एक आना, दूसरा जाना। मोर ख्याल से अब सेफ्टी में थोड़ा बहुत जगह होही तो होबो करही, नहीं साला आज वो खतम हे ओकरो कहानी हा। अरे बाप रे। ओवरफ्लो होने वाला हे ओहर। ए स्थिति आगे कल के कुकरी म। त तैं ह रुकबे, जावत हो फिर घर? नहीं, नहीं, रुक ना। कुकरी नहीं मंगान तोर बर। नहीं, वो नहीं खांव कुकरी भइया। हाँ। ले, मैं थोड़ा आथंव, कपड़ा उपड़ा चेंज कर लेथंव, हाँ। ये खेत डाहर ले आथंव। चल, ठीक हे, है ना। तो बइठे रह, मैं आथंव। हाँ, हाँ, हाँ। दीदी, तोर छोटे वाला देरानी नइ दिखत हे वो? अरे, कहाँ कहाँ त ओखर नाव ले दे? मार कुकरी ला खाहे कल के। हाँ। तीनों माई पिल्ला, हमला तो रसा तक ला नहीं दिसे। अच्छा। धाय धाय, मतलब दौड़ा धूपी, दौड़ा धूपी चले हे घर मन के, बाल्टी ल धर के ओ जावत हे, ओ निकलत हे, ओ जावत हे, ओ निकलत हे, सबो ला मैं देखत रहे हंव। ए मन ला पोकर्री धर ले हवय, तीनों माई पिल्ला ला। अरे देख भइया, डॉक्टर कना ले जाव ओ मन ला। अरे होन दे कुछु, मोला कोई मतलब नइ हे। अरे कल के कल कुछ हो जाही, त तुंहरे नाम आ जाही। त ओला खोजे रहेंव, मार सुते हे ओमन दुनो झन अंदर म दरवाजा लगा के। देखव भइया, तोरे नाम आ जाही। काबर हमर नाम आही? डाल के खिला दिस कहिके। हाँ, बात तो तै सही कहत हस भाई। कहूँ एमन मर मुरइन जही ना, त हमन दुनो डौकी डौका फंस जाबो। वही नाम से बोलत हंव। हाँ, तब मैं एक घांव देख लेत हंव। हाँ, एमन के का स्थिति। हाँ। तो सही बात ला बोले, फेर डरो लगथे ओखर दरवाजा ल खटखटाए, खोले बर दई, कहूँ चोरी हारी के ना इल्जाम लगा दिही त बिन मारे मैं मर जहूँ, पुलिस दरोगा के चक्कर म फोकट म दाई। ए दादा, ए जी, ए जी, हाँ। अरे आ तो। का हो गे? देख तो, दुनो मनमाने कइसे करत हे, दुनो झन हा। बोल ना। छटपिट छटपिट ही दुनो झन हा, ए देख तो। दादा। देख तो, देख तो, देख तो। छोटे, ए छोटे, उठा, भाई, उठा। तै हा एम्बुलेंस ला फोन कर। अरे एम्बुलेंस ला छोड़, एम्बुलेंस के आत तक ले माटी पड़ जही दुनो झन हा। चल, छोटे। चल, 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 चल। तुमन ला डॉक्टर तीर लेगन, चल, चल। ये दादा, एकदम घर मत जाओ, तो हालत मस्त है। संगवारी हो, ए वीडियो बनाए के हमर मन के जो संदेश रहिसे, वो रहिसे कि परिवार एक होथे, परिवार के साथ मिल के जुल के रहना चाहिए, चाहे अड़ोस पड़ोस म क्यों भी ना रहे इंसान, ओखर से कभी लड़ाई झगड़ा करके नहीं रहना चाहिए। जैसे कि हमन पीछे म जो खड़े हे दादाजी मन दो झन, वो मोर ससुर जी ला बचा के लाइन हे, और मैं अपन देरानी लेके जात रहेंव हॉस्पिटल, और मोर देवर बाबू ला धर के मोर भाई जात हे, और मोर पतिदेव हर खड़े हे मोर ससुर के साथ म। तो हमर मन के जो संदेश हे, सिर्फ एक परिवार होथे, और परिवार से बढ़ के कोई नहीं होए। तो सब ला मिलजुल के रहना चाहिए, एक साथ प्रेम से। तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।